Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Rai yang gaw, sara shat gam akyu hpyi ai hte seng na, lusha gam akyu hpyi hte seng na mungga hkyen da lam n nga ai. Ndai lusha gam akyu hpyi ai hte seng na tsun wa ni grai law sai, shalai sai shara masum mali kaw na tsun ai ni nga ai, ya hte bat hkan e tsun ai ni nga ai, ndai bat kaw tsun wa ni pyi nga ai, sara e, lusha gam akyu hpyi hte seng na mungga mara ya rit law, lusha gam ai akyu hpyi ngu gara hku hpyi ra ta, hpa majaw hpyi ra ta, nga na shanhte tsun wa ai. Sara mu, lusha gam akyu hpyi hte seng na, hkyen lajang da lam n nga ai rai timung, Karai Kasang hpaw hpyan madun ai made mi, n-gun jaw na re ai. Gaja wa lusha gam akyu hpyi ai hpe, anhte ni atsawm agawm rai na, madat hkam la na, asak hkrung lam hta jai lang sa wa ga, rai yang Karai Kasang anhte hpe shaman ya na re ai, ngu na n-gun jaw mayu ai hku re ai. Rai yang gaw, anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, lusha gam akyu hpyi ai gaw, Madu Yesu Hkristu rai n sa ai, BC 1400 ning daram kaw e mu hpang ai hku rai nga ai. Israela amyu masha ni gaw, lanying mi hta shat gam 24 akyu hpyi ai, ngu hpe mu lu ai hku re ai. Rai yang gaw, Chyum laika hta e shat gam akyu hpyi ai ni, ningbaw ningla ni law law nga ai hku re ai. Rai yang gaw, Chyum daw hpe shawng hti na nngai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 4, daw kaji 2 hta ya, shani 40 ya, shana 40 na tup shi lusha gam nga ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 34 daw ji 28, shing rai Mawshe gaw dai yang e shat mu n sha, ntsin mu n lu ai 40 ya tup Yehowa kaw anga nga ai. Chyum laika hta nhtoi 40 ya, 40 na shat gam akyu hpyi ai, marai masum hpe mu lu ai hku re. Nampat langai gaw Mawshe re lam hpe chye lu ai. Nampat lahkawng gaw Elia re lam hpe chye lu ai. Nampat masum gaw anhte shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu re ai, ngu ai hpe chye lu ai hku re ai. Rai yang gaw, nhtoi 40 ya, 40 na Mawshe shat gam akyu hpyi ai, Elia shat gam akyu hpyi ai, Madu Yesu Hkristu shat gam akyu hpyi ai re ai. Nhtoi 40 ya rai yang, nayi hkying hkum pawng yang gaw, 960 tup shat gam akyu hpyi ai. Rai yang gaw, nayi hkying hkum 1000 du na matu, nayi hkying hkum 40 sha ra ai, ngu ai hpe chye lu ai hku re ai. Gaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai myihtoi ni, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu, dai ram ram na hkra na shat gam akyu hpyi ai, ngu ai gaw, anhte a matu kasi kaja langai mi rai nga ai. Anhte dai hpe yu na shat gam akyu hpyi ya, hpyi ra ai. Ya anhte ni gaw shat gam akyu hpyi hkum tsun, yup kyu hpyi pyi manit 2 ba n kam hpyi, du ngu na na yup jagrawng grawng mat, jahpawt rawt yang mung myi ha di la na pet rawt mat wa, sha sha yang mung, sha sha kyu hpyi yang mung, ka shamai n mu la law, n kam hpyi law, nga na rawt mat wa, re majaw, anhte asak hkrung lam hta wenyi n-gun grai kawng kya ai, ngu hpe mu lu ai hku rai nga ai. Anhte shat gam kyu hpyi ai grai ahkyak ai yaw, Madu Yesu Hkristu pyi nawng gaw shat gam akyu hpyi la ngut nna she, Karai Kasang a sasana magam bungli hpe galaw gun hpai wa ai. Shat gam akyu hpyi la ngut ai hpang ai she, sumsing hte seng ai kabu gara shiga ni hkaw tsun hkawm ai, lamik kumla ni madun ai, si ni hpe jahkrung sharawt ai, myi n mu ni hpe myi shamu ya, 12 ning sai htaw ai shi sha hpe sai shangap kau ya ai, htau wudang lam mayawng a matu shi me n galaw shi yang, hpa baw galaw ta, shat gam akyu hpyi na galaw hpang ai. Gaja wa nan dai hku galaw a marang ai, shi a asak hkrung lam hta awng dang ai, Karai Kasang a sasana shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la lam hta awng dang ai ahkaw ahkang, Karai Kasang jaw ya ai, ngu hpe mu mada lu nga ai hku re ai. Ya shat gam akyu hpyi ai grai ahkyak ai yaw, ya nkau mi nga sai nga jang gaw, shaning January shata gaw shat gam akyu hpyi ai, lanying mi tup na sak hkrung lam a matu akyu hpyi ap kau ai. Ndai daining na sak hkrung lam ma hkra ra Karai Kasang nan up hkang ya rit. Lai wa sai shaning hta awng dang ai zawn, daining na hkying ten a grau awng dang ai ahkaw ahkang jaw ya rit. Lai wa sai shaning hta lu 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 sha nga mu nga mai ai zawn, du na shaning hta grau na lu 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 sha nga mu nga mai ai ahkaw ahkang jaw ya rit, nga na ma hkra akyu hpyi ap kau ai ni nga ai. Nkau ni nga jang gaw, shata mi rai yang, praw 1 ai shani shat gam akyu hpyi ai ni nga ai. Hpa majaw nga yang, shata mi tup galaw gun hpai na magam bungli a matu, lani mi shat gam akyu hpyi nna, Karai Kasang kaw shi na sak hkrung lam ap ai, tinang a magam bungli ap ai, kashu kasha ni a matu yawng hkra ap kau ai. Grai ahkyak ai. Nkau mi nga jang, bat mi hta lani mi shat gam akyu hpyi ai. Dai gaw, bat mi tup ting a sak hkrung lam a matu akyu hpyi ai lam rai nga ai. Dai ni anhte a sak hkrung lam hta mu gaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai ni rai yang, tinang a shat n sha hkra rai na shat gam akyu hpyi nna, Karai Kasang a sasana magam bungli hta galaw re yang gaw, awng dang na re. Gaja wa shata mi tup a matu, anhte ya du na October praw 1 ai shani shat gam akyu mai hpyi ai, November praw 1 ai shani akyu mai hpyi ai, December praw 1 ai shani mai hpyi ai, January praw 1 ai, February praw 1 ai, dai hku na anhte ni mai hpyi ap kau ai. Shata mi tup na magam bungli a matu, dinghku a matu, kashu kasha a matu, lungseng bungli a matu, aja bungli a matu, lu mu ye a matu, chyan ma ye a matu, hkam kaja lam a matu, yawng hkra anhte ni gaw akyu hpyi ap da mai nga ai hku re ai. Shat gam akyu hpyi ai ngu grai ahkyak ai, ya anhte ni gaw lani mi pyi shat gam akyu hpyi na n kam ai. Ya anhte Jinghpaw Chyum laika gaw shat gam akyu hpyi ai hte seng na shaw kau ai chyum daw nga ai. Ya sara na manang gaw grai pawt ai hku rai nga ai. Sara mung shat gam akyu hpyi ai hte seng na Chyum laika gaw grai sawk ai shaloi, mu lu nga ai. Myen Chyum laika kaw shat gam akyu hpyi ai chyum daw mu lu. Htaw Jinghpaw Chyum laika kaw rai bai shaw kau ai ni mu lu ai hku re ai. Ya anhte hkalup hpung ni gaw shat gam akyu hpyi ai nga jang, tinang hte nau n seng ai zawn nna loi nga hku rai nga mi. Anhte majan e n byin ai, wora daw de nga jang, anhte KBC shingwang kaw shat gam akyu hpyi ai ngu grai sha ai hku rai nga. Majan rawt byin wa sai hpang kaw na she shat gam akyu hpyi, nayi hkying hkum 4 law, nayi hkying hkum 12 law, chyum daw mi shat gam akyu hpyi law, ngu ai nga wa rai nga. Htaw manang hpung ni gaw manu mana kru ya shagu, nawku hpung a matu shat gam akyu hpyi ai lam galaw ma ai. Shanhte a nawku hpung gaw de ai hkrang hta, ndai shat gam akyu hpyi ai hpe grai n-gun shadat na galaw gun hpai ma ai. Dai majaw shanhte nawku hpung grai galu kaba wa, su rawt su hprang wa, nawku hpung byin tai wa ai lam hpe mu lu ai. Hpa galaw de shat gam akyu hpyi na galaw, kru ya shani shagu shat gam akyu hpyi na galaw, hpung masha ni mu, shata praw shagu, lung shata ting a matu na shat gam akyu hpyi ai, nkau mi bat shagu, langai a shani kaw na manga ya, kru ya laban du hkra sak hkrung na matu, shat akyu hpyi ap ai, shat gam akyu hpyi ap ai lam hpe mu mada ai. Aw, ya nkau mi kaga denomination ni, nawku hpung gaw de wa ni, mi dinggu dum nta masha langai lahkawng hte gaw de wa, shat gam akyu hpyi ai, ka laning mi na a hpang e masha 30, 40 tu wa, manga kru ning na a hpang masha 100, 200 kahtap tu wa, 10 ning na a hpang masha hkying hku hpung masha ni rawt jat galu kaba wa yu, shat gam akyu hpyi ai n-gun atsam grai ahkyak ai yaw. Karai Kasang kaw na n-gun grai la ra ai. Dai n-gun la ai wa asak hkrung lam hta Karai Kasang gaw n-gun ningnan jaw nna, awng dang ai ahkaw ahkang jaw ya ai. Ya dai ni anhte ni gaw, sasana galaw ai gaw galaw, n-gun grai n rawng ai zawn byin taw nga ai. Masha galai shai ai, nung hpe sawn ga nga yang, kalang lang bai myi yu ga nga yang, hkaw tsun ai hpung shara wa nan pyi n galai shai ai zawn bai rai. Htaw hpung masha ni mu n chye na, dai majaw le nawng hku kaw na hpung up shara shara hkam dan gaw tsun nga, kaning nga tsun ta? Ngai a nawng hku buga hta magam gun ai grai na sai, ngai hkaw nna sa ya langai mi pyi n galai shai ai, nga na shi sa hkrung lam hpe hkam la ai. Dai majaw ndai shat gam akyu hpyi nna mungga hkaw ai, shat gam akyu hpyi nna lungseng galaw ai, ndai mung grai ahkyak ai, grai n-gun rawng ai, Karai Kasang kaw na alak mi re shaman chyeju hkam la ai yaw. Dai ni mungkan kaw grai amying kaba ai nawku hpung ni hpe hkaja dat yu, shanhte shingdu labau hta shat gam akyu hpyi hpe grai rai nna manu shadan ai. Ya anhte hkalup hpung ni gaw shat gam akyu hpyi ngu gaw, naw n kam ai gaw, shat gam akyu hpyi ngu hpa na gam ra na, n gam ra ai. Ya anhte ni Jinghpaw ni gaw ahara byin n gung ai, lasi lamun rai nga ai. Tenit ama hkan shat Hkrismat shata, November shat nnan sha Hkrismat shata hkan e, hkru hkra wa chik tawn da, jang ram sai. Dai shaloi gaw manu mana sha tawn da, ngam ai ten hta anhte nam law nam lap chyu latup sha ai, lusha n krung ai. E, dai hku rai nga, shat gam akyu hpyi hpe nang manu n shadan, htaw manang wa shat gam akyu hpyi ai hpe mu sai nga jang, nkau mi kaning nga ta nga yang, dai u ya lau si maw sai, u lasi lamun ni lau kalang maw sai nga bai tsun. Dai majaw shat gam akyu hpyi ngu grai ahkyak ai yaw, shat gam akyu hpyi ai ngu grai manu shan na anhte chye lang sa wa ga, dung ai rawt ai lam mahkra matu shat gam akyu hpyi na akyu hpyi ap ra ai. Rai yang gaw, shat gam akyu hpyi ai hte seng na gaw, tinang nan tinang dawdan ra ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Ya nkau mi, aba mi rai lu, ashawng mi rai lu, htumbu ni mi rai lu, sara mi lai rai lu, na hkan rai nang, n mai ai. Shat gam akyu hpyi na rai yang, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap da ra. Karai Kasang e, ngai ndai shata praw langai ya rai jang ngai shat gam akyu hpyi na re, dai majaw Karai Kasang nang ngai hpe hkam jan lu ai ahkaw ahkang jaw ya rit. Ndai shat kan hpe Yesu mying hta shaman ai, ndai shat kan a matu akyu hpyi ap da u, shat kan ana n lu ai yaw. Ya nkau mi shat gam akyu n gam hpyi, shat kan ana lu ai. Rai timung, tinang a kan Karai Kasang kaw ap tawn da na shat gam akyu hpyi rai yang, tinang kan hta kan ningnan sha Karai Kasang a jaw ya nga ai. Si wa ten du hkra, sak galu ai ten du hkra, shat kan ngu, shat kan machyi ai ngu n nga, Karai Kasang shaman chyeju re ai. Dai majaw akyu hpyi ap tawn da ra ai. Tinang gaw gaja wa na langai, praw langai ai shani shat gam akyu hpyi sa na nga jang gaw re, hpawt de re n du yang dai na kaw nna, anhte ni gaw shat hpe atsawm hpa di shayawm tawn da ra sai, nkau mi npu shat hte sha jahkru tawn da nna, hpang shing shat kalang dat gam ai, shat kan na ni byin wa ai. Lama na langai a shing shat gam kyu hpyi, hkawng a shing praw, hkawng a shing shat gam praw, masum ya shing shat gam praw, mali ya shana gaw, tinang gaw tsawm di shat kya u hpa ni hpa tawn da nna, tinang kan hpe bai, yi pru na shana hte dai hku sha ya ra ai. Dai hku rai yang kaja ai. Shat gam akyu hpyi ya anhte nkau mi, anhte KBC nawku hpung kata hkan e shat gam akyu woi hpyi yu ga. Kai, kanang na sha hkyu ye gaw lai hpai sa wa, pyawng hpu myit gaw hpai sa wa, mayui gaw hpai sa wa, re na, shat n sha jang rai sai nga hku, dai hku woi galaw, dai hku n mai re, shat gam akyu hpyi ai ngu sai kaw nna gaw mahkra n sha ai. Mai byin yang hka san sha lu yang, kaja dik ai. Hka san pyi n lu yang, n lu yang gaw grau kaja, Mawshe kaw hpaw tsun ai, ntsin mu n lu ai, da yaw. Karai Kasang a hpung shingkang rawng ai majaw, Mawshe gaw 40 ya, 40 na shat mu n sha ai, ntsin mu n lu ai, Karai Kasang a hpung shingkang hte shi shat gam akyu hpyi lu ai ahkaw ahkang lu la ai. Ya, Elia mung rai, 40 ya, 40 na shat gam akyu hpyi ai. Madu Yesu Hkristu mu hpa mu n sha ai, 40 ya, 40 na shat gam akyu hpyi ai, kan kaw hpa nan n rawng ai. Rai timung, Karai Kasang kaw mahkra ap da shaloi, Karai Kasang na hkumhkrang, na a sai lam, na a shat kan mahkra hpe shi lit la ya ai majaw, anhte a asak hkrun lam hta hpa n tsang ra ai, chyeju hpring taw nga ai. Mawshe gaw, htau, lagaw bum kaw e, Yawshu hpe kabai kau da nna, tawn kau da nna, htau, Sina bum ntsa kaw, Karai Kasang hte wa pyaw ai, Karai Kasang hte wa kanawn mazum ai, jep ai tara kanu shi wa la ai, yu wa ai shaloi, Yawshu ba gaw Mawshe hpe n chye yu, myi lat lat mat ai, hpa na ta Karai Kasang a hpung shingkang hte myi man tau pa ai lam rai nga ai. Dai majaw dai ni, anhte shat gam akyu hpyi nna asak hkrung ai rai yang, gaja wa anhte a asak hkrung lam hta power grai nga ai, dagu grai nga ai. Shat gam akyu hpyi nna, anan ngyin ai rai yang, woi, mai wap rap, wap rap sha mai, si ni hpe jahkrung htawn na i, kaning re ni hpe galaw, kaning re hpe shamai san ai, hpa hkum tsang, Karai Kasang galaw ya lu ai, shat gam akyu hpyi ai gaw, grai ahkyak ai hku re ai, ya nkau mi, shat gam akyu hpyi ai, nga na nta kaw zawk na rawng mat ai ni nga ai, gara mu n pru sa, gara mu n pru sa, dai hku sha akyu hpyi chyum laika hti, nkau mi 10 ya 20 ya nga jang, grau ga hku na jin wa na wa, grai nyi wa, dai hku re nga shaman chyeju bai n lu ai. Sara hkang, ningtawp hpung up sara wa hte sara taw, Kala mung kaw chyum jawng sa lung, rai pawng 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 hkan, pawng ban hkat nga ga ai, shi hte jahta hkat ai, shat gam akyu hpyi lam hte seng na, shi tsun ngai tsun ai, nang gara hku galaw ai ngu yang, ngai gaw shat gam akyu hpyi ai shaloi, hkam kaja lam hpe yu ai, rai sa, jaw sa, lanang ngai gaw bu palawng hkrut ai, mahkra hkrut jahkraw na i, kadai hpe n shangun na hkra na, atsawm di zing tawn da nna, tinang shat gam akyu hpyi nga ai ten hta n hkrut ai na matu shaw hpun, bai tawn da shaw hpun e, dai hkalu na mahkra hkyen lajang kau na galaw ai, gara de mu n sa ai, kadai hpe maka n shaga ai nga jang, dai langai mi gaw nang shut sai, shat gam akyu hpyi ai, ngu ai gaw, tinang a matu sha n re, htaw masha ni matu myit ra ai, nga na shi sara hpe tsun dan ai, re nga shi tsun ai hpe sara, grai n-gun lu ai lam ni mu nga ai. Rai majaw, shat gam akyu hpyi ai ngu gaw, masha wa matu shat gam akyu hpyi ai nga ai, tinang a matu shat gam akyu hpyi ai lam nga ai. Rai yang gaw, tinang shat gam akyu hpyi ai aten hta e, tinang galaw ra magam bungli ni gaw hpa baw re ta, ngu ai shaloi, atsawm sha matsing da ga yaw, shat gam akyu hpyi ai ahkying aten hta, tinang sha na malu masha hpe n sha ai sha, matsan mayan n lu lu n lu sha ni hpe jaw ai lam ni re ai. Tinang bu hpun sumraw ai, bu hpun palawng law law lu ai, nlang ra mat sai, tsawm ai, nlang mat sai ni hpe tsawm di hkrut zing tawn da ai lama na nga jang, htaw n lu hpun ai ni, yak hkak nga ai, jam jau ai ni hpe sa jaw ai, dai ni mu lu sha gam ai rai nga ai. Aw, nta n lu ai matsan mayan ni hpe tinang nta shaga wa nna, shanhte hpe lu sha atsawm di daw jaw ai, dai mu shat gam ai lam rai nga ai. Ya le, Kutkai kaw na, num langai mi gaw shat gam, shata mi shat gam akyu hpyi ai da, jahpawt shat, sha na gumhpraw hpe shi n sha sai, shat gam akyu hpyi na dai gumhpraw hpe mahkawng nna sasana kaw bang ai. Kaja wa shi a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, shi seng hpaw tawn da, shaman chyeju grai hkam la ai ngu hpe mu lu ai re ai. Dai majaw, kaja wa tinang shat gam nga akyu hpyi nga ai ahkying aten hta e, tinang lu lawm ai bu palawng masha wa hpe ningnan lu jaw yang jaw, n lu jaw jang mung, dingsa de atsawm di hkrut nna, n lu hpun ai ni hpe jaw u, na a matu shaman chyeju hkam la na re. Shat gam akyu hpyi nga ai ahkying aten hta, Karai Kasang a masha, hpung masha ni, tinang a manaw manang ni, wenyi masha hte law law, atsawm agawm rai na, Karai Kasang mungga ni hpe swi nwi jahta ai lam ni mu galaw ra ai. Dai nna Karai Kasang hpe n chye ai tara maigan ni hpang de sa nna, shat gam akyu hpyi let, shanhte hpe Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun dan ra ai. Dai lam galaw re yang, anhte sak hkrung lam hta kaja wa awng dang ai ahkaw ahkang lu la na re. Anhte chyum laika chyu hti rawng nga, akyu chyu hpyi rawng nga dai hku n re. Akyu mu she hpyi ra law, chyum laika mu she hti ra law. Htaw matsan mayan ni hpang de sa na mu she sa tsun dan ra law. N lu lu, n lu sha ni hpe mu, dum nta n lu ni hpe mu, tinang dum nta wa na she shaga jaw ra law. Dai hku galaw re yang gaw, lusha gam akyu hpyi ai lam gaw ajet ai na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Dai majaw na asak hkrung lam hta kaja wa nan, shat gam akyu hpyi ai ahkying aten hta e myit masin hkum hkrang mahkra hte Karai Kasang kaw ap tawn da nna, galaw re yang, Karai Kasang gaw nang hpe awng dang ai ahkaw ahkang mu jaw na re ai. Karai Kasang hta shingmyit shingnat nna, Karai Kasang hta akyu hpyi ap nna, galaw ai magam bungli mahkra gaw awng dang ai. Ya dai ni mu awng dang na, hpawt ni mu awng dang na, tinang prat mu awng dang na, tinang a shu mashi, shu masha, ban hte ban mu awng dang ai ahkaw ahkang gaw Karai Kasang jaw ya na re ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta shat gam akyu hpyi ai hte seng nna, kaja wa nan Yesu Hkristu gaw wudang lam de e hkawm wa na, rai n du ai ahkying aten hta shat gam akyu shawng hpyi la ai, ngu hpe mu lu ai hku re yu. Mawshe mu, Chyum laika hta yaw, myit sin galu dik ai lam Mawshe hpe mat dan tin dan da lam hpe mu mada ai. Ya, yu yu ga, Mawshe gaw nlung, Karai Kasang gaw nlung hta sharawng dat ai nlung mu adup dat ai re, nawn hkying pang lai hpe ma latawn mu nga yang, Karai Kasang n ra shawng hku na garet apak dat ai nga. Dai hku galaw majaw, Hkanan mung n lu shang sha myit grai kadun ai she rai nga nga na, masha ni tsun ai, rai tim Karai Kasang gaw, Chyum laika yawng kaw na puku ni hta myit galu dik ai lam Mawshe hpe tang madun ai dai. Dai myit galu dik ai lam hpa majaw, gara sharin la ta, ngu ai shaloi, htaw Sina bum kaw nhtoi 40 ya, 40 na, shat mu n sha ai, ntsin mu n lu ai, Karai Kasang hte kanawn mazum ai kaw sharin la lam rai nga ai. Sha mu shat gam akyu hpyi ai, ga shat gam akyu hpyi nga yang she, pawng mung sha mayu, shamai wa shan, u shan, ni hpa baw de hpa baw sha yang mu ai, ni hpa baw galung sha yang mai ai ni yawng hkra dum wa ai, tinang a gade lawhpa myit marin ai lam ni, gara kaw she pru a ta, ngu ai shaloi, shat gam akyu hpyi ai shaloi yawng pru wa ai yaw, nanhte chyam yu mu, nanhte gade ram lawhpa myit marin ai, lusha de gade malu ai ngu, shat gam akyu hpyi ai shaloi pru na ra ai. Gade ram malu ai da shaloi, chyam sha chye mat na ra ai, shara mung grai chye mat ai, aw, shinggyim masha ngu wa, lawhpa myit marin, naw ai lam de, law ai sha da, grai myit marin ai rai nga hka, ngu shaloi chye mat ai. Shat gam akyu hpyi yang lu sharin la lam ni gaw, myit galu ai lam ni lu sharin la ai, shagrit shanyem ai lam ni lu sharin la rai nga ai. Ya, Israela amyu masha ni, seng kahta hpe, Egutu mung kaw na Hkanan mung de, woi she woi wa ai. Dai myit galu lam ni, gara kaw sharin la ta, htaw Sinai bum kaw nhtoi 40 ya, 40 na, shat gam akyu hpyi na, sharin la ai rai nga ai. Ya, Madu Yesu Hkristu mu, Karai Kasang magam bungli galaw hpang wa na, hkalup hkam la ngut ai hte shi, myit galu lam gara kaw sharin la ta? 40 ya, 40 na shat gam akyu hpyi kaw sharin la re ai. Yaw, kaja wa nan shi sasana galaw gaw hkawm ai magam bungli yawng hkra hta myit grai galu ai, shagrit shanyem ai lam grai nga, Karai Kasang a ga chyu madat, oh wudang ntsa sat kau ai ahkying aten du hkra Karai Kasang hpe n nyet ai. Shi hpe zingri zingrat ai ni hpe shi kalang mi, shabyi bai kalang mi bai, htang nhtim abye ai lam n nga, kalang bai htim htang htawng ai lam n nga ai. Dai lam ni mahkra gaw shat gam akyu hpyi kaw sharin la re ai. Dai majaw na asak hkrung lam hta mu, myit galu mayu ai, shagrit shanyem mayu ai mahkra shat gam akyu hpyi kaw sharin la lu na re ai. Shaloi mahkra akyu hpyi ga, Karai Kasang e, ngai myit galu mayu ai, atsawm sha akyu hpyi ga myit galu ai ahkaw ahkang lu na re ai. Shat lani mi gam ai, oh, baw hkan e kabrim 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 nga, sai tum sai pa hkan e kabrim kabrim nga, lahkawng masum ya gam ai hte gaw, nu e, gawk kaw na dawhkrawng hte hpai, dawhkrawng hte pru wa ra sai, mali manga ya kaw nna gaw, num lu ai ni num ni dun shaw ra, namdum rawng yang mu, namdum na hte gang shaw la ra hkra, n-gun n rawng mat wa ai. Dai shaloi hta gaw, Karai kam masha e, shat kaw si yang myit grai kadun ai shinggyim masha, sara mung grai myit kadun ai e, masha shat kaw si yang myit n su ai nga, shat hkru yang myit su ai nga, yu malu masha hkru hkam rai grai myit su ai, n rai, rai tim, shat kaw si, shat gam na, lusha gam na, akyu hpyi nga ai ten hta mahkra tinang hkam sharang lu ai atsam dai kaw na sharin la lam re ai. Dai majaw, dai ni shat lusha gam na, akyu hpyi ai lam gaw grai ahkyak ai. Shat lusha gam na akyu hpyi ai lam gaw, tinang hpe shagrit shanyem ai lam, sharin ya ai lam, tinang lu la ai. Bai na me e, hkam jan lu ai ahkaw ahkang, tinang kaw nga wa ai. Dai hkam jan lu ai lam yawng yawng gaw, lani mi tinang matu shaman chyeju bai hkam la ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta shat gam akyu n hpyi ai rai yang gaw, anhte asak hkrung lam hta galu kaba na lam grai yak ai. Dai majaw, shat gam akyu hpyi ga, mungkan kaw na sara kaba ni, tara hkaw sara ni, yawng hkra shat gam grai akyu hpyi ai. Nanhte maram yu mu, ya kaga denomination kaw na sara ni shat gam akyu grai hpyi na sasana galaw ai. Dai majaw, mungkan kaw tara hkaw, kaba pat tara hkaw sara kaba ni byin wa ai, kaba pat tara hkaw sarama ni byin wa ai. Ya, nkau mi shat gam akyu hpyi ai lam n nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a dagu tinang kaw n nga ai. Dai gaw dagu ngu ai gaw shat gam akyu hpyi ai ni kaw Karai Kasang gaw jaw ya ai. Yesu Hkristu mu shat gam akyu hpyi ai, Karai Kasang shi hpe dagu lamik kumla law law jaw ai n rai ni? Mawshe mu nhtoi 40 ya 40 na, kaja wa shat gam akyu wa hpyi ai. Shi a asak hkrung lam hta Karai Kasang lamik kumla amyu myu hte Israela amyu masha ni hpe woi wa ai n rai ni? Aw, shani e Karai Kasang gaw mana mu jahkrat jaw, shani, wupweng sha ni jahkrat jaw na woi wa. Htaw Elia mu shat gam akyu hpyi ai. Karai Kasang gaw shi hpe lamik kumla amyu myu shi hpe madun dan ai. Dai majaw, shat gam akyu hpyi ai ni a asak hkrung lam hta dagu nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe nadam myit n-gun jaw sai hku re ai. Shat gam akyu hpyi ai lam hte seng na gara hku mung n ngut lu ai. Re ai majaw gaw, du wa na bat bai, shat gam akyu hpyi ai lam hte seng na bai, matut sa wa na re ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114 56 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu la sau dung hta grau kaja nga ai.